Sa bula vinaka, vinaka sara vakalevu na veitomani tiko mai na noda gauna ni veitalanoa oqo, veiwasei kei na veimasulaki. Sa na nodatou ulutaga oqo, Prayer and Love Saves, se na masu kei na loloma se veilomani ena veivakabulai. Rau sa kidavaki tale ga na noqu itokani, noda vata tiko na veituberi ni Yalo Tabu, nodatou na veitalanoa tiko nikua. Vinaka. Se bera ni tou na toso tiko na veitalanoa, radini kerekere, rawa ni dua nomuni masu me dolava tiko na nodatou veitalanoa. Vinaka, datou sa masu tale mada. Turaga Jisu na neitou Kalou, keitou vakavinavinaka vei kemuni, vakarau tale Turaga me keitou mai veiwasei e dua na ulutaga bibi oqo. Keitou sa kerea ga na veiliutaki loloma ni nomuni Yalo Tabu me mai tiko vata kei keitou. Vakarautaka Turaga na qele ni lomadra era vakarorogo, me rawa ni yaco na itukutuku oqo me itukutuku me yaga, me rawa ni tarai cake kina na bula ni galili kei na bula me vakararavitaki vakaoti na bula vei kemuni. Vakalougatataka Turaga na itukutuku oqo, vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni sa rogoca tiko na neimami masu, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka, vinaka vakalevu na masu. Nodatou ulutaga ni veitalanoa nikua na galili kei na tu taudua. Galili kei na tu taudua se loneliness and isolation. Ni sa yaco ga na loneliness, kila, na tiko duadua sa kauta tale ga mai na bula ni galili. Io, na vakatekivu, e? Na gauna sa buli kina o Atama. Sa mai soli sara vua na cakacaka me veivakayaca, vakayacani ira na manumanu. A lako tiko qori, sega sara ni dua na ka e laurai me sota vata kei koya. Ia, na cava e kaya na Kalou? Sa sega ni vinaka me cava? Tiko duadua. Tiko duadua. Loneliness, e? So not to be alone. Au na bulia e dua me nona itokani. Na noda bula ni veimaliwai. O keda na iTaukei qo i Viti, e? Na noda bula, na bula ga ni veimaliwai. Eda tiko lelevu. Sega ni vakataki ira na tu mai na vanua tani, Europe, i vanua ya. Nodra bula o ira mera tu duadua ga vakamatavuvale. Tu duadua ga o ira toka ga. Sega, o keda na bula ni veimaliwai. Io, ni sa yaco na tiko duadua vata kei na isolation, ya sa dua sara ga na leqa levu ya. Io, ke dina ni sa mai yaco na veitawasei ka vodoki keda na galili, ia noda Kalou ena sega vakadua ni laivi keda, e? Na Kalou sa tiko vata kei keda, o koya e yalataka ni na tiko kei keda me yacova na ivakataotioti kei vuravura, e? Nanuma tiko na nona vosa ni yalayala vei iko na Kalou. Ni na tiko vata kei iko me yacova na ivakataotioti ni vuravura oqo. Na veisureti, nanuma e tiko yani oqo, mo qirita mai na naba na 813. Oqo na naba sega ni saumi. Ni o vinakata na, ke valeqai tu na nomu bula ni galili, kei na tiko tu taudua. Qirita mai na naba oqo, mo drau veitalanoa vata kei na dua. Se me dua e lai veisiko yani vei iko, me rawa ni me vakuai na leqa oqo, e? Io, tou vakamacalataka mada na nodatou ulutaga. Radini, rawa ni tekivu vei iko. Vinaka, kila na noda vanua oqo Viti, e levu sara ga era sotava tu oqo na bula dredre ni tiko duadua. Na tukuni vaqo na se vaka kena vavalagi beka na loneliness. Tukuni vaqo, oqo o ira sara ga e laurai kina o ira na tabaqase. Kila so na gauna ni sa qase ga keda sa dau lai biuti ira vakatikitiki dua na vanua mera tu kina, e? Na, se so o ira na, o ira beka na yada. Era sa dau tu duadua tu, e, sa ra vakawati na gone, era sa dui toso, sa leqa o liuliu ni matavuvale, sa tu duadua. Oqo na leqa ena basika mai vei ira na tu duadua, sa na basika ga mai na bula ni galili. So na gauna o ira na gone, so ira na tabagone, ni sega ni dua e tokoni ira, e basika tale ga vei ira na bula galili. Baleta e sega ni dua na vanua mera lai wasea kina, se ra lai marau kina. Kila, me vaka ga tukuni tiko vaya na Kalou, e nona inaki, sa raica o koya ni tu duadua o Atama, sa qai bulia o koya e dua na nona dau veivuke, veivuke yaga me rau veitokoni ena veisiga, e? Dua tale kena, ke o ira na era sa biu tu ga ko ira era sotava tu na rarawa. Kila, keda raici ira loma ni tauni era sa tu kina, ya sara ga o ira era sa tu na bula galili. Era sa sega ni dua e raici ira, era sa dau lai tu wavoki tu i tauni. Da raica tu oqo, dua na ka sa levu sara ga na noda vanua oqo Viti. Na kena revurevu na leqa oqo, e oka tiko kina na lomabibi, e? Tauvimate, e? Sega na inuinui, kei na tu vakasuka mai na veimaliwai kei na bula vakaitikotiko, e? Da na withdrawal, e? Da sa na via lai tu tani tu ga, da tu duadua tu ga, e? Da sega ni mai tiko vata kei ira, tiko na dua na itikotiko, e? Na ka via varaitaka na. Raica na, ni qo e sega ni dua na vanua e, cava qo, e galala mai kina, e? E okati kece tu kina na noda bula, na bula qo. Na nodra, o ira na qase, ko e tukuni tiko a radini, ni ra sa qase ga mai vaqo, sa ra kau sara kina dua na vanua, e, me ra lai biu kina. E tu, keda vale vinaka ni keda tu. Keda rawa ni, kila vakauasivi keda na lotu, e? Keda raica eso na bula vaqo, keda rawa ni veivuke kina. Na noda ya, na noda kauwaitaki ira. Vakauasivi ira sa ra qase, sa sega beka na luveyadra me qaravi ira. Era sa tu duadua ga. Ya sara ga na vanua keda rawa ni curu yani kina o keda, keda na, eda kaya tiko keda lotu, e? Baleta na, eda kaya tiko keda na lotu. Sa tu vei keda na bula, ni da kilai koya na Kalou. Baleta na Kalou, ni ka koya, o koya kila na Kalou, e? Ni sa loloma na Kalou. Io, keda tale ga, niu sa kaya, niu kilai koya na Kalou, ni dodonu me tiko vei au na yalo ni loloma. O yau, na yalo ni veikauwaitaki, e? Me da kauwaitaki ira qo. Baleta o ira qo, ni sa sega tu va na vanua era biu kina, sa ra kau sara ga na vanua era lai biu tu kina, sa ra tu ga, sa ra biu galili sara tu ga. Sega ni dua na veitalanoa, e? Au dodonu qo vakasama, ni o ira na qase, tabaqase vaqo, e dodonu ga vei keda, keda me da kauti ira ga mai kina noda matavuvale. E, da mai qaravi ira, da tiko vata kei ira, da veitalanoa vata kei ira. Ko ira na rawa ni wasea mai vei keda na nodra gagadre se na nodra nanuma. Na ka era vinakata. Ia ni ra sa dau lai biu vaya, vakatikitiki vaya. O ira na veiqaravi, era kila ga na gauna ga ni veisau, gauna ni kana. Tiko ga sa ra biu tu. E dua na bula vakaloloma ya, e. Sa rauta me laurai kina na tauvimate. So era sega ni dau balavu na nodra itutu ya, sa ra vakacegu, e. Ia, yalo ni ga tu vei ira na galili, na lomabibi. Sa sega tu na nodra inuinui. Eda vakanuinui vinaka ni tiko e dua na Kalou, e. Keda vakanuinui tu vua. E, ka kece ga. Noda bula vakayago, vakayalo tale ga. Eda vakararavi ga vua. A dina vei au se dua na vakasama tiko e loma qo. Na ka dua na vakasama tiko qo, na ivakarau ni bula nikua, vakabibi na city, e, na noda koro lelevu qo, e. E, lelevu na vakamuna me kua kina ni ra laurai, dra veimaliwai, beta beka sa dra nanuma na lavo, ni na lai vukei ira sa sega. Ia dua na ka vakaloloma, baleta ni ra lai biu tu vaya, ni ra vakavesu, ni ra tauvimate. Sega sara ga ni dua e kauwaitaki ira, e. Kena ibalebale, na gagadre levu duadua ga e tiko e kea, na noda bula veimaliwai. Me kakua ni da, o keda mada ga vakaikeda, e rawa ni sara ga ni da digitaka me da lai tu duadua. Io. O, so na gauna keda dau vinakata, I need my space. Me da lako tani, me da lai tu duadua tu. Ia, e tiko tale ga na yaga ni noda bula veimaliwai, veiwasei, beta so na gauna, na dodonu lako yani vaqo, me da lai raica e dua sa qase. Da na raica e vosavosa e loma tiko e talanoa. Beta gauna ga ni sa sega ni dua rau tiko vata me rau veitalanoa. Kila, au raica mada, e, na, kila na vei keitou e na donu mai, ia dua na marama keirau kila vinaka qo kei Dr Lynn Lute, koya tiko duadua ga. Ia na dina, eda vinakata me tiko na noda time alone. Ia, ena sa na levu na gauna, e sa da na basika tale mai na bula galili. Beta o keda e dodonu me tiko e dua, da veitalanoa, da veidredrevaki, da veiwasei, e? Kena ibalebale ka bibi tiko me da kakua ni biuti sara vakatikitiki ira sa qase, se da sa laivi ira tu ga ira sa yada, se da kua ni kauwaitaki ira, o ira na gone e sega tu ni dua qo e raici ira tu, e tukuni ira tu. Dua na bula galili sara ga era bula tu kina. Ira sa na vaqara tale ga na vanua era na lomani kina, e? Io. Era lai tu kina, era veimaliwai tu vata kei ira. Ko vakauasivi ira na tu qo na veisaqata qo ena noda koro lelevu, e? Ira sa na digitaka tu. Ko au vakaraitaka tu na dua na siga, au rau rua na gone tagane lalai. Au vakamasuti rau, rau mokuti kemudrau i vale. Rau sa tukuna rau, sega, solia ga vei keirau dua na isau ni keirau madrai. Keirau sega ni via lako i vale. Sa tu ga i ke baleta. Ni ra lomani tu, ra veilomani tu ira. Io, ya na veika era sotava tu, ka sa na lako mai na galili, e. A cava beka na kena iwali, kena iwali ga o keda. Me da veikauwaitaki ira. E, da toso yani, da raici ira. Da vukei ira, da veitalanoa mada ga, e. Dua na ka levu ni talanoa na tu vei ira, me da lai dabe, da vakarorogo. Laga sere, ra na lagata mai so na sere, na cava soti ra na veiwaseitaka mai, sa koya na ka ena gadrevi tiko. Io, a me dua mada na nodatou masu, me ra masulaki kina o ira qo vata kei, vakauasivi o keda tale ga. Me solia na Yalo Tabu ena lomada na yalo. Me rawa ni tadola tale ga na matada me da gole yani. Dua mada na nodatou masu. Jiova neitou Kalou, keitou tekiduva tale na matamuni ena yakavi nikua na Turaga. Me vakavinavinakataka na bula o ni solia tiko. Me rawa tale ga ni vakaraitaka yani vei kemuni ni sa levu tu na lomagalili vata kei na tiko taudua ka ra gadreva tu na veitauraki. Keitou masuti kemuni tiko kina na Turaga, o vei keimami na se bula tiko oqo, ni solia vei keimami na yalo, mai na Yalomuni na Yalo Tabu, me rawa ni dolavi na lomai keimami, me keimami toso yani me lai turaviti ira, me veimaliwai vata kei ira, veitalanoa vata kei ira. Vukei keimami na Turaga me keimami vakila ni o ira ena rawa ni kauta mai na lomabibi kei na galili na nodra tu taudua vaka oya. Ia na siga nikua na Turaga, keitou masulaka yani na nodra bula. Solia vei ira na kaukauwa mai vei kemuni, solia vei ira na yalo me ra raici kemuni, vakabauti kemuni na Turaga. Na gauna ni galili oya se na gauna ni lomabibi e rawa ni vakayagataki ena kena wiliki nomuni vosa, ena veimasulaki, ena nodra rai ga yani vei kemuni na Turaga. Te gaunisala tale ga ni rawa ni ra tucake me ra gole yani me ra cakava na cakacaka vinaka se ra veitalevi yani vei ira era turaviti ira. Vinaka sara vakalevu na neitou Kalou, tiki ni gauna oqo rawa ni keitou veinanumi tiko kina. Keitou solia tiko na neitou bula vakauasivi vei ira tale ga era na vakarorogo tiko mai. So beka era vauci tu na ivau ni leqa vaka oqo keitou veitalanoataka tiko oqo. Ni yalovinaka ni turaviti ira, vakayaloqaqataki ira, vukei ira me ra kila ni o kemuni o ni turaviti ira tiko. Vinaka sara vakalevu nomuni rogoca na masu oqo, Jisu na iVakabula. Io. Vinaka sara vakalevu. Tou raica mada na, tou sa veiwasei mada mai na vosa ni Kalou, e. Dua na tiki ni Vola Tabu tiko oqori, Radini tou tekivu mada vei kemuni, Vakarua na wase 31 na tikina e ono. Cava beka tukuna tiko ni vakamacalataka tale ga? Na ka kaya tiko na tikina oqo, mo ni kaukauwa ka qaqa, kakua ni rere se sautaninini ena vukudra ni sa lako vata kei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. Kila ke dua beka ga na ka e via veivakananumi tiko kina oqo na tamata ni Kalou oqo, ka koya oqori e dua na veivakadeitaki ni sala vata tiko kei keda na Kalou, o koya e tiko tale ga kei keda ena veigauna kece ga. Io, ke dua e nanuma ni tiko duadua. Nikua na Kalou e via vakadeitaka vei keda ni Kalou oqo e sala vata tiko kei keda, o koya tale ga e tiko vata kei keda ena veigauna kece ga. Meda kakua, meda kaukauwa ka qaqa, kakua ni rere se sautaninini. Kevaka e dua na keda meca, meda kila tiko na Kalou oqo e tiko vata kei keda. Lako tiko kei keda, e? Loma dei tiko na kua ni yalolailai, yaloqaqa tiko, e? Vata na Kalou oqo e sega ni rawa ni laivi keda. Ni kerekere, e rawa ni o raica mada na Same 68:6, wilika mai, o vakamacalataka tale ga na so na veika e tiko oqori. Sa qisi ira na Kalou era tiko taudua, me ra tiko vakamataqali, sa kauti ira ki tautuba era vesuki ena sinicodo, a ra sa tiko ga ena vanua dausiga na tamata be. Kena, era tiko vakavesuka, era tiko vakavesuka, era tamata be, e? Era tamata dau talaidredre, era na tiko ga vakavesuka. Io, na koya e solia tiko na galala, e? Tale na tikina oqo, e? Ni kaya tiko na Same 68 oqo, e, tikina e ono. Ni sa wilika tiko ni, e? Na, sa qisi ira na Kalou era tiko taudua, me ra tiko vakamataqali. Sa kauti ira ki tautuba era vesuki ena sinicodo, a ra sa tiko ga ena vanua dausiga na tamata be. Da raica kina na Kalou, e, na Kalou e sega ni biuti keda vakaveitalia, e. O koya e biuti keda sara ga na vanua e kila o koya ni rauti keda. Kevaka eda tamata talaidredre, oqo, kevaka tamata be, oqo eda na biu vakatikitiki. 40 na yabaki, e, da raica oqori. Da raica mada o ira na Isireli, na nodra be, na nodra talaidredre. Toka voli ga na vanua dravuisiga. Toka ga na vanua ya. Sa qai raica toka na Kalou na bula era lako curuma toka, e? Ra lai vosa kudrukudru, ra didi, ra vosavosa vei Mosese. Sa qai kaya na Kalou oqo, o ira sara ga oqo, na ka sara ga me yaco vei ira oqo, na vanua dravuisiga me ra lai sotava tu mada kina o ira na nodra vakarau ni bula. Na bula era lako curuma tiko, me ra lai biu kina, me ra biu mada kina, me ra qai me laurai mada. Vei na vanua se cava na ka ena yaco vei ira, era na veivutuni se sega. E, da qai raica kina na lomaqa, o koya e tabe na tamata, e? Na lomaqa e tu vei keda, e? Tale na tikina oqo, e, na nona, e, nona biuti ira na Kalou, e. Biuti ira vakamataqali o koya. Biuti ira vakamataqali. A tolu na mataqali. E, ratou a wavolita tu ga na vale ni soro, e. Io. Biuti ira sara tu ga. Biuta mama, o ira qo dua na mataqali qo, e, o ratou na vica, e. Baleta ni ra 12 tiko na wasewase, e. Sa qai tale na tikina sobu ira. Ni qai kaya tiko era sa qai tiko ga ena vanua dausiga na tamata be. Io, loma dei, yaloqaqa tiko. E, mo kila tiko nikua ni tiko vata kei iko na veisiga kece na nomu Kalou. Mo kua ni be, baleta kevaka o talaidredre tiko vei koya. O na biu tiko ena vanua dravuisiga qori, na vanua dredre qori o sotava tiko. Io. Sega ni vosa ni veivakayalolailaitaki ya. Vosa ni veivakayaloqaqataki mo vukea, me vukea tiko na nomu bula vakayalo, nomu bula, bula ni veitaratara vata kei na Kalou. Veimaliwai vata kei na Kalou me uasivi tiko. Maciu 28:20, na otioti ni kena iwasewase, Radini. Na ka tukuni tiko na vakasama qo, au sa tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga me yacova na ivakataotioti kei vuravura, e? Ka koya tukuni tiko na Turaga sa yalataka tu na nona veitauraki vata kei keda e tawamudu. Ka koya na vanua kece da na lako kina, ni da na lako na cakacaka ni kaulotu, ke oqo na veitalaki, e, ni Kalou, e, ka koya, mo dou qai lako ka vakalotutaki ira na tamata kece ga. Ni ra sa vakabauta, papitaisotaki, ka koya au na tiko vata kei kemudou me yacova na iyalayala kei vuravura. Qai tukuni tu ga, vakadeitaka tale ga eke ni bibi cake na nona tiko kei keda vakayalo, ka sega soti ni bibi na noda veitauraki vakayago. Kena ibalebale bibi na lomada, e, me sema tiko ga vua na Kalou, da veitaka tiko vua na Kalou qo. Ia, baleta na masu tale ga o keda da sema ga, e. Nomu vakasama ga qori sema vua na Kalou. Au nanuma tiko dua na siga o keitou lako tiko mai Wairau na gone qori, au se tamata lalai. Keitou gole sara tiko ga me sema na makete, ko na Vunimaqo ya i Suva qo na makete sa lako tiko kina nikua na volitaki senikau. Rau veiba tiko i kea, veiba katakata sara tiko i kea e rua na, e tiko qo ira ga na bula tu ina streets, e? Ira ga na dau bula tu ina streets. Ia noqu rai ga meu sa kilai rau, baleta ni na gauna ya au dau lai veisiko tiko vale ni veivesu. Au rai ga meu sa kilai rau. O tagane sa tara sara tu ga e dua na plank levu, dua na tiki ni kau varo levu. Tiki ni kau varo levu sara ga. Sa tara tu o koya me sa mokuta kina. O yau na noqu sa rai tu ga mai vadua, noqu vakasama, Turaga, kerekere. O koya me kua ni, na lomaqu taucoko sa lako ga. Sa au rai tu ga, au sa raici koya tu ga yani. O koya sa varau sara tu ga me mokuti koya, sa lomana sara tu ga me yalana beka na bula ni gone yalewa ya na siga. Noqu vatu ga ya, au qai rai ga sa biuta sobu ga o koya na kau levu ya, sa mokuti gone yalewa. Ya na sema. E, ko na sema vata ya, ko e rawa ni da cakava. Me ena veigauna kece ni da veimasulaki. E, me da nanuma tiko ya. Io. So na vosa ni veivakayaloqaqataki kerekere nei, tekivu mada mai, na vosa ni veivakayaloqaqataki rawa ni soli tiko vua e dua. E sa yacovi koya tiko na bula qo ni galili kei na tu taudua. Keda me da nanuma dei tiko, e? Nanuma dei tiko ni loloma ni Kalou, na loloma ni Kalou, e? Baleta na loloma ni Kalou e sega vakadua ni biuti keda. E tiko ga vata kei keda ena veigauna, e? Na nona veitauraki kei iko, e? Se vata kei au. Qo e tu dei tu ga. Da raica mada kina na Kalou qo. Ni o koya e sega vakadua ni yavalati. O koya e sega vakadua ni yavavala. Tu dei tu ga o koya. Ia o keda ga, tabe na tamata, keda dau vei cava, veibaleyaki tu na noda bula, e? So ga na gauna da tu vinaka sara tu ga, da lotu vinaka tu, se da vakabauta vinaka tu na Kalou. So na gauna dau malumalumu na noda vakabauta na Kalou. Ia da qai vakavinavinaka kina ni Kalou ni vosa ni yalayala qo, ko qai kaya o koya, ko e sega vakadua ni laivi keda. E? Sega vakadua o koya ni laivi keda, na noda Kalou, o keda ga eda dau vakayawaki keda mai vua. Tara tiko na noda malumalumu tabe na tamata ya, e? Keda ga eda dau vakayawaki keda tu mai vei koya. Ia o koya ni sa yalataka tu mai vei keda ni na tiko vata kei keda, sa dodonu me da vakavinavinaka kina. Me da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Na nona vosa ni yalayala, na nona dinata tu, e? Dinata tu o koya na nona vosa ni yalayala vei keda na luvena. O koya okati keda me keda na luvena. O keda tale ga keda na okati koya tale ga na noda Kalou. Na o koya na Tamada vakalomalagi. Vinaka. Io, meda na veimasulaki, e, kauta mai na vakacegu, e, na da veimasulaki. Na ka dua na tikina au via wasea tale ga vei kedatou, koya tiko na Maciu ya, e. Maciu wase 12. Tukuni tiko vaqo na, au via wilika vei kedatou. Tukuni tiko vaqo, dou tu vei au, ka na, vosota. Na Joni ya. Wase 15, e. A koya, dou tu vei au, kau na tu vei kemudou, kevaka dou na tawase tani vei au, dou na sega ni rawata dua na ka. Kena ibalebale, dua na ka levu tiko na noda toso vua na Kalou. Baleta kevaka keda sa via bula duadua tu ga, da sega ni vakararavi tiko vua na Kalou, eda sega sara ni rawata dua na ka. Kena ibalebale, e vinakata na Kalou meda sema vei koya ena veigauna kece, baleta me rawa ni tu vata kei keda na Kalou, me vaka ga na nona vosa ni yalayala na Maciu 24. Lako, na tiko vata kei kemudou, me yacova na ivakatawa tiko kei kemudou. Kila na, au kaya tiko ga na veimasulaki, e? Kauta mai na vakacegu. Au nanuma sara e dua na gauna au dau qarava tu na nodra vatovotovo ira na vuli qasenivuli. Na ikarua ni yabaki ni nodra lai vuli qasenivuli tiko yani, dau dua tiko na nodra vatovotovo na practicum, e yacana tiko na service type education practicum. Ira mera dau biu ina so na veivanua era lai vatovotovo kina, na vaka na Red Cross, Saint John. Sega ni koronivuli, qo mera lako sara ga ra lai veivuke vei ira. Era vakaleqai tu nodra bula vaya, e. Au lako, so na lakolako ratou lako, au qai dau wavoki meu lai sikovi ira. So koya ratou lako i Saint John. Au lako sara meu lai veisiko i Saint John, e, cava qo, sorry, Red Cross. Meu lai veisiko i Red Cross. Au qai kele yani na lori. Sa dabe toka na dua na idabedabe, na fomu. Toka vaqo, sa dabe toka mai kina dua na gone yalewa. Koya Down syndrome. Dabe toka mai kina. Noqu sobu ga yani, sa vakadodonutaki au sara ga mo koya, sa mai tara na ligaqu, dre Jiova na idabedabe. Keirau sa lai dabe sara. Tarogi au sara mo koya. Tiko vei iko dua na leqa, tiko vei iko. You got heavy, na heavy na dredre, na le. You got heavy. Jiova a raici koya. No got, o yaqona, sega. Ia, me sa vei, you got heavy. Vei iko, tiko vei iko. Bai me pray lo you. Ia mo koya vei au. Au na masulaki iko. Bai me pray lo you. You stop, bai me pray. Kaya o koya me na masulaki au. Okay, thank you. Sa mokoci koya sara, sa masulaki au o koya. Sa o koya qo, tiko na dredre, lako mo, sa masu o koya. Lako mo koya me raici ira tiko na nona gonevuli ke. Sega ni o ira ga qo, so tale, sa masu o koya, raba cake na masu. A veimasulaki. Sa oti na masu qo, sa mada ga vata kei au sa vakila na ka relief sara ka mo vakacegu. Ni sa masulaki au o koya. Au sa raici koya qo sa mokoci koya vinaka vakalevu. Qo ra tara na ligaqu, koya kauti au cake vakadua nona vale na principal ni nona room, nona office. A lai tukuna o koya, au se qai masulaki koya qo, au via masulaki iko tale ga. Isa, na gone yalewa lailai qo, yabaki, na tiko beka na loma ni bai ni yabaki 8, 9. Ia, Down syndrome. Ia, na veimasulaki e vakayacora tu o koya, dua na ka na bula levu, sega ni vei au. O koya na gauna kece a se qai vakadua ya me dua na gone me masulaki au, e? Dua na ka na bula e rawa ni solia. O ke dau gole voli mai dua na gone yalewa mai na primary school. Na luvei Alice. Lako mo koya mai curumi keimami na veirumurumu qo me masulaki. Dua na ka na ka oya. Ni yaco na veimasulaki. O keda tale ga meda nakita tiko, e? Meda nakita tiko. Au vakasamataka ina valenivolavola ke. So, au vukica noqu idabedabe. Na dabe tiko noqu vale, noqu room, noqu teveli, na teveli, na yasana kadua tiko na idabedabe, au qai vukica. Rua na idabedabe. Dua e tu vakadodonu vaqo, dua e vuki tu. Sa qai tukuna vua na Kalou, o koya na mai dabe i ke, sa o koya sara ga o koya tiko me masulaka na siga nikua. Dua na siga lako mai Talatala Baravi. Lako mai o koya, io keirau friends vinaka. Lako ga mai o koya. Lako mai vuki tu kina vakaca na idabedabe qo. Vuki sara vakadodonu o koya, nona cap, dabe. Taciqu, kauti iko sara ga mai na Turaga mo masulaki iko nikua. E so na veika eda cakava, eda cakava tu, e rairai ka ni qito tu beka ga, io. Gadreva sara tu ga na veimasulaki na siga ya. Marautaka sara ga o koya na veimasulaki. Io, keda meda nakita. Da qai biubiu mai vale sa da nakita. Koya keirau na dabe vata na basi, Turaga, vukei au mo masulaki koya. O iko connect ga. Nanumi koya, masulaki koya. Se vei ga na vanua o gole kina, meda vakasamataka tiko na veimasulaki. Otioti nodatou tikina ni Temo, Aisea 41:10. Wilika oti ga, o kerea mo na veimasulaki sara. Ka tiko na tikina qo, kakua ni ko rere, niu sa tiko vata kei iko. Kakua ni ko taqaya, niu sa nomu Kalou. Ka'u na vakaukauwataki iko, ia ka'u na vukei iko, io ka'u na tokoni iko ena ligaqu imatau sa dau dina. Amen. Dua na vosa ni yalayala totoka ya, e? Vosa ni yalayala uasivi dina. Na noda Kalou kila, kua ni o rere, e? Au na tiko vata kei iko. Kua ni o taqaya. Dua na ka qo, kua ni rere, kua ni taqaya. Na ka kece qo e dau yaco vei keda meda tiko duadua, e? Na rere, e? Rerevaka tu beka na butobuto, rerevaka tu beka na o cei e na lako mai ni o tiko duadua, e? Io, na Kalou ena vakaukauwataki iko. Au na tiko, ka'u na vukei iko, ka'u na tokoni iko ena ligaqu imatau sa dau dina. Vinaka sara vakalevu, vinaka vakalevu. Kerekere ni Temo, dua me nomu masu. Vinaka. Turaga Jiova na neitou Kalou, Tamai keitou mai lomalagi, keitou vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena tiki ni gauna vinaka oqo. Ni rawa ni keitou mai qaravi vinaka na itavi ni veiwasei, kei na wasei tiko ga Turaga na talei ni nomuni vosa ni yalayala ki vei keimami na luvemuni. Keitou vakadinadinataka na tiki ni gauna vinaka oqo, ni kemuni kaya na nomuni vosa, kemuni sega vakadua ni laivi keimami ena dua na gauna. Kemuni na tiko vata kei keimami me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Turaga, oqo e dua na bolebole levu ki vei keimami na luvemuni, ni keimami kila ni kemuni sa yalataka tu na nomuni bula na Kalou ki vei keimami, ni kemuni na sega vakadua ni laivi keimami. Keitou vakavinavinakataka na nomuni vada na veiwasei keitou mai vakayacora tiko na Kalou, ni ko ni vukei keitou. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu sobuti keitou, me rawa vei keitou me keitou veiwaseitaka tiko na itukutuku ni nomuni loloma, me rawa ni na wasei tale ga vei ira era vakarorogo tu mai. Me neimami vata Turaga na veivakalougatataki mai vei kemuni. Vakalougatataki iratou tale ga na cauravou eratou veiqaravi tiko. Ni solia tiko vei iratou Turaga na yalo ni dina vakaoti ni qaravi kemuni, me rawa ni ratou na sotava tale ga kina na veivakalougatataki na Kalou. Oqo saka na vosa ni masu keimami cabora rawa vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka sara vakalevu kemudrau na marama na veiwasei tiko. Vinaka vakalevu na veitomani tiko mai vei keitou nikua. Veisureti. Qirita mai na 823, me rawa ni vakayacori na veimasulaki se na veiwasei vata kei iko, veitalanoa, se me dua e gole yani me lai veisiko yani. Io, sa nuitaki tiko ni da na qai sota tale tiko na noda gauna tarava. Me yacova na gauna ya, sa moce toka mada.